الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paganay ron manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, di kada gii tano di kapakapanalamat siko Allah Subhanahu wa Ta'ala, a giya si tano matatago siko darpa, di tano di tadman so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di tano matatago siko darpa, mala ko sar tano siko ras tano, na gitu di tano di katadmi siko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanodan tano manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapia una o Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Qur'an, a pitharo o Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Amay ko pamagitongn niyo, a tig o Allah, so limo akn sii rkano na di niyo mapamagitong. Na giya i sabap a di tano di manalamat siko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sii rktano, so sii rktano ron a giya katatago sa giangkaya mahad, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya, aya tano sumpatan a gitu miyapamagosay tano sa giya itu a miyaipos, a so min sifati ahlil jannah, manga pd ko manga sipat o manga tao sii sa surga, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya paganay itu miyapamagosay tano, a skaniyan so manga tao a di iran di nggastoon so manga tamok iran sa lalan siko Allah Subhanahu wa Ta'ala, na go so manga ulama a di iran di nggadabakan so manga ilmu iran, na go so manga tao a psugo siran sa mapia na go psapar siran sa marata. Saya sumpatan, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na giya al-hamiluna li kitabillahi wal amiluna bih. So manga tao a kiyaawid ko kitab o Allah Subhanahu wa Ta'ala, ago di iran di nggulalan so mapapadalem on, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pd tanodan tano, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya pd bes a manga pd, aya bes a pd a manga tao siko surga, manga oripn o Allah, a skaniyan so manga tao a kiyawidan iran so kitab o Allah, mana so Qur'an, raks a di iran di nggulalan so mapapadalem on, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pitharo o Allah sa Qur'an, qala ta'ala, "Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashshirul mu'minin." Pitharo o Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Qur'an, mataan a giangkaya a Qur'an na pakatoro skaniyan a lebi a matito, ago di mamanutol sa manga pipia ko manga miyamaratiyaya, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pitharo o Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Qur'an, mataan, a tig o Allah, a giya Qur'an na pakatoro. Tanodan tano, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, so manusia na da okit a kapakatoro iyan inonta na so Allah Subhanahu wa Ta'ala pakatoro ron, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miyaaloy o Allah Subhanahu wa Ta'ala siko Nabi sallallahu alaihi wasallam, a ska, tig iyan, a Nabi a da a kapakatoro ka siko kebebayan, da katoro ka siko tao a kebebayan ka inonta na o di miyog so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na giya i sabap, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, padalem tano siko manga ginawa tano i kapaganada tano siko Qur'an, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, a ba kalo-kalo, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ipadalem rktano gitu a toro o Allah Subhanahu wa Ta'ala, mana gitu kasabuta tano siko Qur'an o Allah Subhanahu wa Ta'ala. A skaniyan so lebi a matito. Karna gitu a matito, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, a skaniyan so kalamullah, katharo o Allah Subhanahu wa Ta'ala, mana skaniyan so Qur'an, manga oripn o Allah. Ago di mamanutol siko manga pipia ko manga miyamaratiyaya, manga oripn o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana giya Qur'an, manga oripn o Allah, a di niyan dii pamanotholn so nganin a matatago o Qur'an. Dii pamanotholn o Qur'an so nganin a matatago ron apiya ma pitharo ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Na sii niyan dii pamanotholn sii ko manga tao a miyamaratiyaya, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Tonaa i pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna lillahi ta'ala ahlina minan nasi, ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassatuh." Tanodan tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a so Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan, mataan a so Allah subhanahu wa ta'ala na da, pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, na adn a manga pamilya niyan ko manga tao, na so manga tao a monot ko Qur'an. Siran i manga pamilya o Allah subhanahu wa ta'ala, ago piyamamili, mana special sii rkaniyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Tonaa i sabot tano sa giya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tanodan tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a sii ko langowan, sii ko miyaona a masa ipoon sa giya masa tano, na di tano dii mamimili sii ko nganin a pkhisorat o manga ulama tano, odi na khisorat o miyangaoona a manga tao, ko nganin a pkhi-address ko Nabi sallallahu alaihi wasallam a katharo. Adn a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a da makapoon sii ko ngari iyan. Na giya, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na giya na makaaayon aya sii ko Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa tano sa dalil sii ko hadith a makaaayon sii ko Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid a giya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mataan, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a so Allah na adn a pamilya niyan sii ko manga manusiya. Antaa oto, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala? Antaa siran, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala? Na siran so hum ahlullahi wa khassatuh. Na siran so manga pamilya o manga tao. Na siran so manga pamilya o Allah subhanahu wa ta'ala a monot kiran, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid sabap giya inidalil o Allah, giya inidalil o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ba giya, na ba kamaanai tano saya na literal, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Saya ka kasabot tano sa giya pamilya o Nabi sallallahu alaihi wasallam, pamilya o Allah subhanahu wa ta'ala, na skaniyan so marani sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tonaa i ikadowa a sipat o manga tao sii sa sorga, manga oripn o Allah? Na skaniyan so adh-dhakiruna wal musabbihuna lillahi ta'ala. So manga tao a di iran dii tatadman so Allah subhanahu wa ta'ala, na go di iran dii soti-sotiin so Allah subhanahu wa ta'ala. Tonaa i pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an? Go so manga mama a di iran dii tatadman so Allah subhanahu wa ta'ala sa madakl, na go so manga babay a di iran dii tatadman so Allah subhanahu wa ta'ala sa madakl, di iran dii tatadman so Allah subhanahu wa ta'ala sa madakl, na pipramisan siran o Allah subhanahu wa ta'ala sa rila na go balas a mala, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Maana pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, so manga mama odi na so manga babay a di iran dii tatadman so Allah subhanahu wa ta'ala, na pipramisan siran o Allah subhanahu wa ta'ala sa balas odi na rila, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Maana iprila kiran o Allah subhanahu wa ta'ala so nganin a miyandosa iran sa ga maito odi na mala a miyandosa iran sa giyangkaya doniya, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na go aya mala a imbalas kiran o Allah subhanahu wa ta'ala na skaniyan so jannah, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, maana so sorga a tatap tano ron, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa aya ikadowa a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamus salah." "Wa iqamis salah." Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an, manga mama a di kiran khasndod so kapasa ago so kapamasa poon ko tadm-tadm sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, ago so kipamayandgn ko sambayang, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Maana manga tao, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, manga mama a di kiran phakasndod so di iran dii kasimba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala so kapamasa odi na so kapasa, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino kaan tano, manga oripn o Allah, sa giya masa tano na adn a khatoon ka a address-an iyan a ginawa niyan sa Muslim, na igira phakan'g sa bang, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, lagid so di dn di kapanaro, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya titho a miyamaratiyaya a tig o Allah subhanahu wa ta'ala na siran so manga tao a di kiran pakasendod so kakan iran sii ko manga dagangan iran. Odi na di kiran pakasendod so nganin a di iran di kapapamasaan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Tonaa i pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an? Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, tanodan ka sabab ko zikr o Allah subhanahu wa ta'ala na mapakatakna iyan so poso, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Tonaa giya zikr, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala? Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, tanodan a sa zikr na mapakatakna iyan so poso, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Maana so kasimba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tonaa i pd a kasimba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala? Sekaniyan so kasambayang, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Odi na sekaniyan so kandoa, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid sabab, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, ilalayon a di tano di katadtademi sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na tonaa i ikatelo a manga sipat o manga tao sii sa sorga, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala? Sekaniyan so siran oto a pikakabayaan o a para ko agama, para ko menang o Allah subhanahu wa ta'ala. Maana mingginawai, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, para sii ko agama o Allah, an iran makowa so menang, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ibarat tano sa giya masa tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, manga manosiya a mingginawai para sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mingginawai siran para iran makowa so menang, maana so kabaloy iran a manga ulama, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, kabaloy iran a hafidhul Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sa giyoto na menang iran, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa an iran makowa so nganin a menang a ibbgay rktano o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkaya dunia, manga oripn o Allah. Tonaa i pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an? "Walladhina amanu ashaddu hubban lillah." Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, na so siran a miyamaratiyaya a tanto a kababayaan iran so Allah subhanahu wa ta'ala. Tanodan tano, manga oripn o Allah, a so bo so siran oto a miyamaratiyaya a tanto a kababayaan iran sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya titho miyamaratiyaya, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a siran so maneg iran so bang na di siran di makadalima odi na di siran di makanggagan. Absen siran sii ko manga masgit, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ba aya miyamaratiyaya, na maneg iran so bang, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya pkatago sii ko manga pikir iran, na tig iran a magana piyagbangan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Odi na katago sii ko manga pamikiran iran, na aya bo tig iran a kanggalbk na kasambayang, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Di, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya giyanan isogo rktano o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkaya dunia, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Tonaa i pd a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala? Wa qala subhanahu, "Was-sabiqunas-sabiquna ulaikal muqarrabuna fi jannatin na'im." Maana tig o Allah subhanahu wa ta'ala, so miyangaona sii rkano, sii ko manga paratiyaya, na pkaona sii somold ko sorga, siran i manga rarani ko Allah subhanahu wa ta'ala, a pmakasold siran ko sorga, a mapipiyapiya on so manga ginawa iran, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Maana, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, so miyangaonan tano, na siran i pkaona somold sii ko sorga, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, maana so manga anbiya, manga kiyatoronan sa kitab, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na isa on so manga ulama tano, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. A miyaona so kiyasabot iran ko agama Islam, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Miyaona kiyasabot iran sii ko katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, maana so Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na siran i kaona makasold sii ko sorga, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a palaya tano pakasold sii ko sorga. Allahumma amin. Sa apiya siya bo kiyatagoy sa dingka, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. O ba na miyaaloy akn saya odi na miyatharo akn saya a da kano roo kasanangi na giyoto so kababaloy akn a manosiya. Na o adn a miyaaloy akn saya kiyasanangan kano ron na giyoto so tawfik o Allah subhanahu wa ta'ala. Sa aya piya siya bo kiyatagoy sa dingka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.